Pu lelfün tañi üy. Tañi chumlen mew üytungeay ta pu lelfün, tüfa ta müley fanten mu: Wilkiko, Ümülwe, Ñolkinko, Kachu Wingkul, Adkintuwe, Changkawaw, Wechuputrem, Trepelko, Ñiwiwe, Füta Chawra, Koyam Malal, Trari Mamüll. Tañi ngüneduamelngeael kiñeke üy. Wilkiko, tañi mülen pu wilki inaltu ko, iñ dungun mu wilki ta zorzal, fey ta agua pingekey ko. Ümülwe, kuyfi pengekefuy kiñe pichi pangi awkantukefulu külken wingkul mu, ümülkantuyawkefulu. Taiñ dungun mew rodar, fey ta ümülkantun pingekey, ka lugar, fey ta we pingekey. Adkintuwe, kiñe pichi lelfün wente wingkul ta Chawra mew chew ñi adkintumeael che. Iñ dungun mu observar a distancia, fey ta adkintun pingekey tati. Ka lugar, fey ta we pingekey. Kachu Wingkul, kiñe troyen mawisantu kachungelu ka. Chawra mu ka pingekey kachu, Chawra mu kachu ka karü mürkechi pingekey may. Mapun dungun mew cerro, wingkul pingekey. Ñolkinko, tañi rume mülen ti ñolkin inaltu ko. Tati ñolkin newe pengekelay fanten mu, fey kuyfi ñolkin mew dewmangekefuy kiñe dungulkawe. Iñchiñ taiñ dungun mew, agua ko pingekey. Ka femngechi kom pu lelfün üytungerpuy.